Ae ne pas bahaya terus kol. Kedatangan laptop Toshiba mati.